ต่อไปนี้แม่นเรื่องพระเยซูมีอำนาจยกบาปกรรม เจ้าเอ้ยเจ้า บาดเดียววันนี้ หลังจากพระเยซูเกิดใหญ่ขึ้นมาแล้ว มีอายุ 30 พรรษา พระเยซูนี่ก็เริ่มสำแดงฤทธิ์อำนาจการเป็นพระเจ้า หื้อคนเฮาในโลกได้หัน ต่อ มาวันหนึ่ง พระเยซูได้อยู่เฮือนหลังหนึ่ง กำลังสอนเรื่องของพระเจ้า และเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ก็มีคนมาฟังจนบ่มีบ่อนอยู่ ต่อมาละมีคนปิ้นง่อยคนหนึ่ง พี่น้องได้เอามาหาพระเยซู บ่มีบ่อนจะเข้าไปหาพระเยซู แล้วพี่น้องหมู่นั้นก็ได้เอาคนปิ้นง่อยขึ้นไปเหนือหลังคา และได้ยะหลังคา เอาคนปิ้นง่อย นั้นหย่อนลงมา บาดเดียววันนี้ก็ได้หย่อนลงมาต่อหน้าพระเยซู เมื่อเวลาพระเยซูได้หันคนง่อยคนนั้น ก็ได้บอกเขาว่า ลูกเอ๋ย บาปกรรมของเจ้าได้รับอนุญาตจากเฮาแล้ว หื้อเจ้า ลุกขึ้นกลับเมือเฮือนซา ในเวลานั้น คนตังหลายนี่ก็งึด แล้วย้องย่อพระเจ้าว่า บ่เกยหันสักเตื้อเมื่อคนง่อยย่างบ่ได้ พระเจ้าว่า บาปกรรมของเจ้าได้รับอนุญาตจากเฮาแล้ว ก็สามารถลุกย่างเมือเฮื อน บาดเดียววันนี้ และบ่ต้องเสียเงินเสียคำนี่สักอย่าง พระเยซูนี่ก็เป็นพระเจ้าตนวิเศษ บ่มีตนใดจะช่วยเหลือเฮาได้เหมือนพระเยซู ก็อย่างนี้แหละ